Ii, na kanga ye. Ayi no. We, you know, man. Nanga ye. We, we kpa, we. Na ke nyu ga. Ka nyi kwagh u cian a? M nenge ken won kpa m nenge or ga. Nyi i cier we? Gosh. U keren kwase. Man, ma m er ne sha won. Bam hen va ku shon u dubu dubu. Gba sha mi. U pine ne pine. Ma m ôr kwase wam er nyi? Mba ye a ye. Nom u or kôr wam a jile a mi dedoo ye. Ior cii ma m ôr mer nyi? Nenge. Ka mi mbra usu, ki ngia usu, usu. Vemi, ban ken u mbra tsa cii, u zungul ve u ta ken iv u hungur mi hegen. Nahan yô, kuma ishima, de u keren kwase. Kwase u ne kaver we iyol, iyol shi kaver, kaver a kôr ne. Angel, wua ga we. Wait, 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 wait. Almost a year. Sha iyol ne na? Ior ka sha tu shin ka ken ishima? Ne ga, ba i lu kiri tu ku gba iyol ku bo na. Wa bi o ka zenda ve ga kpa ba yi ve sitsa. Mama. Ikwala. Mba mo soo be yere ya ma gbiri.